Im nezonədə oktyabrə manqi 14-ku de bə 30, 25, üzr. 25. Deməli, Rusiyə dövlətədə əhali aşmardemon prosesi bəşe, inşallah. Əmə ve əpimon ki, bı həxədə həm şımə muraciəti, həm şımə fikron bıməsəmon. Yəni, aşmardemon ım har xəlqi taleyədə, har xəlqi tarixədə ve yolə, bıvotəmon, ve yolə prosese. Yəni, har qılə xəlq har qılə dövlətədə ıştə sayi zıne pedə. Yəni, ım həm ko kardero, həm bə dövləti müəyyən imkanon doydə ki, çı sayi qorə müəyyən kon, müəyyən fikron bıkə, müəyyən cəmiyyəton ofəyə bıkə. Yəni, ım qılə vacib qılə məqame. Əmə ve əpimon ki, Rusiyədə bı aşmardemon prosesi həxədən ıştə fikron bıvotəmon. Əlbəttə, Hilal müəllim, ve sağ bıbən, şımə bı məsələ toxunmuş biyon. Rusiyədə jıqo qılə sıxan heste: театр начинается с вешалки. Həqiqətən, ım duzə sıxane, milli dirçəliş başlamış bedə dı aşmardemoni, dı siyahi, переписи. Əvvəl nişo doy lazıme, əmə kimon? Əgər xalq bı перепись населения-də iştirak bıkə, aşmardemonədə iştirak bıkə, ıştəni bınıvıştı, həqiqətən bə meydon bekən 50 000, 60 000, 70 000 qılə xalq, əlbəttə, əmənən dı həvəsi ko bıkəmon. Əmənən bıştə xalqi tələb bıkəmon mədəniyyət mərkəzi. Mı sə başlamışim kardə proses, уже yüksək səviyyədə məsələ bıno, Tolışi mədəniyyət mərkəzi, Tolışi muzey, çı kitobxanə. Əmə dı 2500 kəsi hiç əzınimon karde, Hilal müəllim. Bəsədə iki, deməli, 2010-minci sori bə meydon 2500 odəm beşe. Əmə dı 2500 kəsi hiç əzınimon karde. Bəmə lozime ki, xalq iştirak bıkə. Əmənən bıdə bıvinəmon 50, 60, 70 həzo millət beşə bə meydon. Bəli, əmənən xalqi numayəndə kimi beşəmon, bıştə xalqi ve şeyon bəzınemon karde. Bı bəmə xalqi, ümumiyyətlə, çı tolışi xalqi talesə həll bedən. Əvon bəbe bı prosesədə aktiv iştirak bıkən. Əsasən əvon bəbe vacib iştirak bıkən. Bə meydon bekən. Çəmənən kəşməçon o bıbun. Əgər ilə Rusiyədə 70 000, 80 000 bə meydon beşe, deməli, Azərbaycanədə 450 000 odəm heste. Əlbəttə ki. Əgər, deməli, xalq bəbe əməni поддерживать bıkə, əgər xalq поддерживать nıkə, əmə çiç bəzınemon karde? Bəmə sə votən, yəni, votə ki, 2500 tolış heste. Dı 2500 tolışi hiç əbıni karde. Əve az bütün xalqi muraciət kardəm. Xahiş kardəm, oktyabrə manqi 14-ku oktyabrə manqi 25 şımə aşmardemonədə, yəni перепись населения-də aktiv iştirak bıkənən. Iştə qohum-qəbiləon, əyo pasport lozim ni, ki Rusiyədə yaşamış bedə, bun ıştən kili, ıştəni bıdən nıvışte, heç olmasa, bıdə çəmə tolış bə meydon beşu, əmənən bıştə xalqi şeşi karde bıznəmon. Və az dı səmimi qəlbi votəm, çəmə ın kardə proseson siyasi nin, bə hiç qılə xalqi və hiç qılə dövləti qarşı əmə artıq qılə addım ğandənimon, sadəcə və sadəcə olaraq əmə bıştə xalqi mədəniyyəti, bə çı tarixi dirçəlişi bə hərəkətimon. Ve sağ bıbən, səlomət bıbən, az bə şımə ve minnətdarim. İsmail müəllim, əmənən bə şımə xəyli minnətdarimon. Yəni, əmənən, çəmə tolışonən, Azərbaycanədə jiyə tolışonən xəyli şoyəti kardən ki, Rusiyə dövlətədə jıqo qılə ozodəti doəşine bə şımə ki, tam könülli har kəs ıştə milləti nomi bə siyahi daxil kardə. Im bə çəmə dıl dəjedə ım mövzu votedə. Çünki ım mövzu 89-ədə, peşo 99-ədə ım proseson ki, bəməku 2009-ədə ım proseson şiədə, əmə həmə zındəmon ki, vey yo saxtəkarəti be, yəni tolışon say Azərbaycanədə rəsmən təxminən 80 000-e. Amma əsl reallığədə əmə zınedəmon ki, tolışi say 1 milyonisə veye Azərbaycanədə. İlə Urusiyətədə 300, 400 tolışi jiyən çəmə şəkmon ni. Yəni, ın vey yolə qılə məqame, bı məqamədə əmənən bə şımə oğuron arzu kardəmon, yəni Rusiyə hukuməti, dövləti bə şımə jıqo qılə şəraiti ofəyəşe kardə. İnşallah, arzu kardəmon ki, ım demokratik qılə fikir rədi bə Azərbaycanədən bıdə tətbiq bıbi, rədi Azərbaycanədən bıdə bahaştın ki, xalq ıştə nomi qeyd bıkə. İkərən bə şımə minnətdarim. Xəyli minnətdarim, Xıdo bə şımə. Səlomət bıbən. Az bə şımə əsas tezisonədə qıləy bıvotım. Heç vaxt hiç kəsiku qıno məvindən. Qıno həmişə ıştənıku vinde lozime. Bəmə lozime ıştə səhvon duz karde, ıştə problemon ıştən həll karde. Əgər əmə ıştə səhvon co vırədə axtar bıkəmon, çəməku heç vaxt inkişaf əbıni. Ve sağ bıbən. Səlomət bıbən. Sağ olun, ve sağ bıbən.